Te ju ju bhei bolok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te icche toma idu aro elung ikko nuo video review guribatte. Te icche je video bo nahi mane mui review gorongor, se ganno nangan olode Polle Bharot, tar mane first time. Tar poredi je channel-o nahi upload oye, se channel-o nang olode Buddhajoy 7M. Te mui se ei video bo description-ot se video bo link-an mui di dim, tumi hamakkai jeinei je subscribe goccho goi. Karon se channel-o ekdom nuo nuo, te amar support gorana dorkar. Digilung mui esta guri gari asilung, ene do se vlogging channel, hintu te first time mane, hi hoide, ikko music video dalli. Te ganot dega gelo de goda team-o nuo. Ar tumi hobor pa nahi, sino nahi, mo hobor nw pang, hintu motte olode total team-o olode puro nuo mane. Jemon nahi actor bo olode dangu Buddhajoy Chakma, actress-o dangubi Khalini Chakma, tara nuo, singer-un dangu Amit Sharma. Tar first time sikke title sununge, Chakma do obo nahi hobor nw pang, sikke do Chakma gojje nw sinong mui, Sharma. More ekkena tumi comment-ot janio. Tar poredi dangubi Ujoni. Ujoni nangan mui sunyong parang, hono ikko ganot mui sunyong parang, mui senotte siddur nei. Te jai hok, tar poredi cameraman ho, makeup ho, bekkani nuo nuo mane mui first time degilunge. Te hintu overall ganno sangadik guri gom lage. Senotte bej mui huji ulung mane, ei review gotteyo mane mor gom lager mane ganno eto dol oye, karon tar bekkun nuo nuo manuj oneyo, tara eto guri dole performance gocchon. Te first time jodi tara ekko performance dol noi, tale next time future aro bahut dol dol video ami sei pebong. Ganno start obo yo Polle Bharot gurine nangan udegi, Chakma romantic song. Te ganno olode mane slow romantic, ekka atte gurine, thik age? Te Bulongboi, se Bulongboi dubu gurine ude mor sangadik gurine favorite, bahut gom lage mane. Te siyan abada guri dine puran shoot guri utte paro, thik age? Te siyan bahut gom lage. Tar poredi dangu hero bo mane camera loi se te actress-ore dege, te sik gurine ta hoda hodi mane. Polle Bharot bera jeinei goi Bijoypurot. Te bhei bolok tomare hoi dong, jekkene mui ei Bijoypurot nangan sinong, te mor doubt lage, plus mane mui scenery-an gano puro siyong, te mui buji pacchong mane mui hamakkai gurinei iyan Arunachalottun obo. Karon Bijoypur ekkan jaga agede, ekkan adamo nang Bijoypur, thik age? Te mui iyano mone gocchong mane actor bo Bijoypur nangan lojon, te hamakkai se adamottun oi pare, thik age? Te ba actress oi pare, karon je aro ja nangan te aro sa joni. Te mui poredi verification gocchong mane, manjoloi mane somajjettun bichar gocchong, te oi mane ei ganno mane Arunachalottun, te siyan confirm oye. Te jai hok, mui siyano bahut gom peyong mane, bahut gom lage mane ki, Polle Bharot bera jeinei Bijoypurot tare mile lak pai diye, te sik gurine tar romantic feelings ani express gorede. Te siyani goda mane capture mane, mane dole gurine tara mane videography dole gurine tara shooting gocchon. Te videography cameraman-ore sangadik gurine thumbs up dim, sangadik gurine dole gocche mane, bahut gom lage mane mor, thik age? Te scenery-an, tuning-ani, videography mor bari gom lage. Se sa baganot je cameraman mane photo tule loi siyan gom lage. Tar poredi milebo jekkene gai mane pijedi se soran, se soran mui degini siyano buji pacchong mane, karon sikke sora do Arunachalot de te parede, ekdom dol sora mane, thik age? Siyan olode dingodi ho honne mane sidu mane. Tar poredi last-e mane mile morot boji agon, se Bulongboiyotte cameraman-an ekke dole gurinei camera-an gora mane siyan bari gom lage, thik age? Sik guri normally mane, mane drone-o sik guri gorane, hintu tara mane bode bode sik guri sani gom lage mane. Tar poredi pijedi monno haba gurinei age mane, se dijone actor actress-o iyot jadon mane, actor-o tun, aha, that is also very fantastic. To ratings dibar ole mane 5 star-ottun mui hamakkai gurinei 4.5 star dim, karon tara first time, nuo nuo simplicity, thik age, edok simple, cameraman-o dole guri performance de, ganno dol oye, music tusic bekkani milinei mane ar bahut gom lage, senotte 4.5 star rating dim. Te ei ganno loi aro ekkan ole gom jinis olode, ami hobor pelonge je ikkunu Arunachalottun atte atte gurinei nuo nuo artist udodon, gan tan nigilodon, thik age? Bego pacche do Danik Traveler tar gan nigilodon gurinei. Tar poredi ikko mui aro review nw gorong, Pom Pom Vlogs, siyot ikko gan mane nile, dangu se Pom Pom aro tar ajonan hobor nw pangor, te plus aro mane dangubi Bondona Chakma tara gocchon. Tar poredi aro ei ganno nigili gele oi. Te sik gurinei aja gorong Arunachalottun atte atte gurinei mane ikkunu talent nigilodon, te je ama Chakmatte mane gom hobor siyan mane. Jiddur pare ama Chakmaun mane ujei jei pale, sero hittedi tun, siyan amatte gom obode ai. Ebe bolok ei review-an iddur, jodi gom peye de oi sara ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi channel-o first time eccho de oi, doye gurinei tomare hujuli gurim, hamakkai channel-o subscribe guri diba. Karon mui ani dong olode nuo nuo music video updates, release oye be ganor mane sunora mane reviews dong, tar poredi interview series ani dong, biography videos ani dong, okte okte mui travel vlogs upload gorong, tar poredi live stream-o gorong. Te jai hok, lak pebong next video-t, se pojjonto gome thakko, bye bye, take care.